Presentóse El Hobbit n'asturianu. Esti llibru d'aventures esplora l'universu mitolóxicu de la Tierra del Mediu, perfilándose dellos de los personaxes que darréu participaríen de forma peractiva n'El Señor de los Aniellos, como Gandalf y Bilbo. La torna foi fecha por Miguel Gallego directamente del inglés al nuesu idioma, col sofitu na revisión de los testos d'Andrés Fernández Llorián, un trabayu descomanáu de más d'añu y mediu que yá ta disponible en delles llibreríes asturianes. Más de 200 páxines con milenta sorpreses, personaxes ya histories perprestoses. Un perbón regalu pa les vinientes feches navidiegues y que pon al asturianu al altor d'otres llingües a nivel mundial. Sí, fue muchu trabayu y la verdá que tamos contentos de que sea una realidá yá. Y bueno, pues mui orgullosos de poder tar aquí en el país presentando y con tanta xente que vino a acompañanos, la verdá que ye un placer. Sí, la verdá que tolos comentarios que recibimos de la xente fueron mui positivos y mucha xente comentó de la entrevista y del proyectu, cómo diba y tal, y la verdá que pues ye mui prestoso tar aquí y poder presentarlo aquí a la xente. Bueno, fueron muchos pasos, entamando dende conseguir los derechos con Terrer hasta pues hacer las revisiones, conseguir que todas las canciones tuvieran buenas rimes, asegurarse que no había errores, la edición, la impresión, son muchas cosas para describir así rápido, pero bueno, lo importante es que sacamos al final el libro y equí tamos. Sí, la penetración la verdá que fue perbona y ta en casi toles llibreríes. Bueno, el precio ye axustao para que toles partes implicaes pues tea sentío económicamente para elles y ahora nada, que preste a la xente y que tea bien. Sí, bueno, los nombres que podíen llevar torna, pues esos tornámoslos y hai muches cosadielles como les que pusimos por Facebook en el llibru y los llectores van poder esfrutarles todos. Sí, por supuesto, yo encamiento a la xente a que merque'l llibru, esti y otros llibros n'asturianu. Si queremos que la llingua tea aquí y siga con nós, pues hai que lleer n'asturianu y a la fin la voz social comprando llibros n'asturianu y lleéndolos ye la clave pa algamar la oficialidá, que a la fin ye lo que queremos todos. Nun va ser difícil lleelo, ¿non? Nun va ser difícil y va ser prestoso, yo creo.